Le, hinah hin Field KNP Rally leh Central TKP Convention kan a dawmhnâk ni thawk hen sullam tluang tak hen hawng kan ruai le, tuzân leikâng kan zân dawnghnâk ah chun ṭianzâi rêlnâk leh hinah hin kan thilti malsâwmnâk kan a ting mi ruangah tluang hen kan kal mi lâwmman a pêknâk ding program tla mang kho ding hen zulhpêk khonâk hun ṭha nangmah nih hawng kan pêk ruangah kan a lâwm hen Jisu min sinah lâwmthu kan hawng sim asi. Lalpa, hi hun kan mang ding mi tla khawm nangmah ṭangpi kan herh kumza, nangmah umpi bawmh ber kan herh kumza ruangah kan minung sinâk hen kan tlingh lonâk tla leh Lalpa, kan lawhsamnâk kan phansamnâk tla lakah sullam tluang tak hen rangtling tak ah kan mang kan zulhpêk kho hen lim kho kan um khonâk ding, kan hun zawzawng tla thawk hen nangmah rokualnâk leh chawnglâwmhnâk rangah nangnih hawng kan pawm piak hen mal hawng kan sâwm ding hen malsâwmnâk ṭangpi Lalpa Jisu min thenhlimh tak hen kan nan deih asi. Amen. Kan program aiawh lâwmthu tuah Pathian sâwmnâk la kan sak piak ding hen Pi Run Myndem kan sâwm lai. Kan lâwm, program aiawh hen lâwmthu kan tlunh. Tuah chun, Chairperson thusim, Mrs Lalinbawi nih thu tawite kan sim piak ding, amah chu kan sâwm lai. Thusim a lim chiah lâwmman pêknâk KNP tla nih a zuar chawnh lai. Ka lâwm e, nan ektê sinah zân ṭha chibai. Program conductor Pu Singzirlian nih minute 2 ko ti, minute 2 chu ka siang bâk lai lo. Zeitin tuzân zân dawknâk rawh kan muh awt lo rawh. Bial pathum, Rimakri, Ruma area, Ruangsuri, zeitin kan muh awt mi rawh. Maw, hi kar khawm thu la ṭha dek kan ruat lo. Ruang farnâk thu sim ding khawm ka duh. Farnâk thu sim ding khawm ka duh bâk, kan a ngâi mi thu sim ding khawm ka duh bâk, cherkhat sim ding ka nei. TKP tla hen kan far ruangah a sau dauh khawmsele ka duhnâk ruangah a ngaihzia nan hawng thiam piak ding ka duh. Thu sim ding ka ting le kei mizia khawm mi zât dang asi, ka hua sut. Mi madang chu thusim ding, Pathian thusim ding sermon an tla maw, a zei maw thusim ding chun chanah tê lak an nu tet chun serial tê tip tip tip, kei lu lak chu khâwi mi um sep lo fan ka nu chun kha mi rêk sim kho lo. A hawng tleng mi zawng chun hinah lâwmthu sim ding le tuan lak hai hi hun kar zawng kan buaipitu tla lam chu ka sim mat lo. Ka rêlh mi si lo, ka rêlh mi hâwi hen a lang mi zawng chu ka dung lei ah Central TKP President Pu Lalramkap nih hawng zulh pêk lai. Kei chu hinah hawng tleng mi zawng tu dâr kar ka dîr chiat chiat hawng tleng mi zawng kha sim mat mi. Hinah nu tla bîk tak hen nu tla sin lâwmthu sim ding ka duh mi chu keimah rual si lo hen kum 60 thawk hen a tlûn lei mi nu tla hi Rally kan nei siar an hawng mi hi ka sût le kei hi ka sinâk hawng um lai sele, a dangah a lât dauhnâk sele, kha mi kha ka va phanh lai maw, ka tlinh lai maw ti ka tah le, ka tlinh ding ka lung um lo chu. Hi ruangah kum 60 thawk hen a tlûn lei nu duh kei taktak le, hinah kan thuruat kan lâirêlnâk kan thuruk lai zawng kan theihpitu le hi kan kawmpi mi lak nan hawng tel mi khawmpi kan kawh siar hen, khuk fâk bu hen, bai bu hen, chiki le pâwicha heu hen, nu kum 60 thawk hen a tlûn lei nan hawng kal mi zawng sinah a bîk tak hen Lalpa Pathian min lâwmthu kan nan tlunh na. Kha kha field ah ruitu tla ruang nan ta la, kha zawng kan thupas tla kha nanmah nih hawng kan puitlingtir, nan hawng kan zulh pêk piak, nan hawng kan birhtir, kan khawmpi tla hi nan rokualtir hen thungâi lung a ngam hen ka theih chu. Ruangah tar dauh upa dauh tla kum 60 thawk hen a tlûn lei mi zawng sinah Lalpa Pathian nih tam tak malsâwmnâk an vurh na sele hi ka duhsaknâk hi nan sinah chun thu ka hawng ap si. Kha nûnah zuamnâk ah suaktu tla, Bible châng vawng suaktu tla, lasak suaktu tla, a bîk tak hen tê le fa nei mi tla, nau nau pawm mi tla nih hi kum 1 kar Bible châng vawng ding kan thlâng, la kan thlâng, harsa ual insungkhur ah nan a sîn. Hi bang tla hi nu tla nih kan rianṭuan kan thilti. Hi mi hi sîntirtu kha mazân ah nu hi zei hâwi tluk hen deihnâk um liau nu chu doctor pakhat si. Sîntirtu khawm kan si. Mu thil zeizawng lakah a herh chun a herh hâwi kuk ba an suangtu chau maw, in nawtu chau maw. Hâwi tluk rih hen a niam leikâng hawng kan um kho. Nu chu tê le fa rangah, dâwngsungkhur rangah nu kan ṭha chun kan kawhmi tla ṭha ngelchel la, ram a ṭha la, kan phun le kan phai, kan zatlang nun hi nu ṭha hi kan pawimawh. Tu sûn ni ah field ah ruitu kum zeimawzah ka awh khawmsele, ka hawng a tah le, insungkhur le thil zeizawng ka um dân lakah nu ṭha number ah ka tling tâwk hen ka theih lo. Hi hâwi hen khawmpi kan hawng mang chun ka fa le ka thinlung ah a tleng ding, a tleng ding. Pakhat thu chah ding ka duh mi chu hinah zuamnâk suaktu nu tla, nu tleirâwl kan ta ka la. Bible châng vawng le lasak lak suaktu tla a bîk tak nanmah lâwngseuh nanmah tlinhnâk si lo, nan dâwngsung nan bawmpi Pathian nih an pêk na mi nan pasal tla nih an support na, an thlawppi na, kha ruang nan hawng suak mi si. Kha ruangah suaktu zawng nan dâwngsung nan pasal tla sin khawm Lalpa Pathian min lâwmthu kan tlunh na. Hi hâwi hen pasal ṭha, ma leikâng ah nu tla sinah pasal ṭha mêl kha kan muh na ding hen lungumnâk ka nei. Chu nûnah ka dawn mi chu, tuah ka mobile ka mang bâk mi lakah ka zauh vima le ka uh mi, kanmah Bawm phun phai lakah ka uh mi chu, tuah kannih KNP lakah ruitu chu ka hâwi le tla, ka ṭuan hâwi tla chu, kei ngâk hen an sinsâng, kei chu ka thiam lo, pâwl rari ko. Hi ngâk ka dawn mi chu YouTube lakah ka zauh le mi nih engineer, doctor an tling mi tla, sinsângnâk an kal mi tla, Mizoram tla, Lairam tla, YouTube lakah ka zauh mi kha. Kha hâwi sinsângnâk taktak an nei mi tla, missionary rang an pêk mi, Pathian rianṭuan an pêk mi, Pathian sawrnâk la saktu an pêk mi, speaker an suak mi, ka thuai ka thinlung ka uh chu. Ruangah nu zawzawng tla, pa zawzawng tla nih, tuah kan fanu, kan fapa thlang lei ah sinsângnâk an kal mi khawm cherkhat um lai. Kha bang tla nih kan Kristian nun tla an theih lo chun, zei hâwi tel thiamnâk tla, an point tla, an grade muh tla hawng ṭha khawmsele, mu, dawk tiang hawng si na khawmsele, Kristian nunchan dik tak an theih lo hen, kan phunglam, kan zatlang nun tla an theih lo chun, kha mi thiamnâk ah thiamnâk a rangtling awt lo chu. Ka sût le Pathian Bible ah kan zauh chu Pathian ṭih hi fiknâk bul ti. Pathian chu a lumpi, fiknâk lumpi, zangfahnâk lumpi. Amah ṭihtu le amah zahtu khawm kha fing ding. Mu, zahkâinâk tla, malsâwmnâk tla ting ding. Amah ṭihtu le amah zahtu ko khawm kha amah Pathian nih fiknâk tla, chawisângnâk tla kha a pêk. Amah kan Pathian chu fiknâk bulpi, nungnâk bulpi asi ruangah, kan fanu le kan fapa tuliau an sin mi tla nih, kan zatlang nun tla kha mi nu tla nih ngelchel kha sintirnâk pêk tam kha a herh ka theih chu. Kha nûnah kan Kristian, kan sakhuanâk tla, nun tla kha an thiamnâk, an theihnâk kha a rangtling ding hen chu, Pathian theihnâk kha a tel ngelchel ding hen. Laikulh ah kha kei ngâk nan thiam mi tla nih lamchâng chabu nan rêl mi chu nan muh a tuk ko. Laikulh ma nei, mi thiam a dawngh chem ngam, Pathian nei lo tu chu a thi awt liauah a lakah thlaphângnâk, tak ka ronâk kha ngelchel a tleng. Ruang tuliauah kan fanu, kan fapa tla, a sin liau mi tla nih, zei tikah hi mi nun hi an hawng tem bâk la, zei tikah hi mi nun hi an hawng theih bâk la, nu le pa nih kan insungkhur an hawng tlung liauah, kan zatlang lakah siat ni, ṭhat ni maw, kan sakhua ni pawimawh mawh, sutsaknâk, telnâk kha ngelchel hi hi kan sintir ding ka duh chu. Hi lo chun thiamnâk rangtling, zei hâwi tel a point, a grade ṭha khawm Pathian theihnâk kan nei lo, kha mi thiamnâk ah a lawhsam, a rangtling lo, a nun ah rangtlingnâk um lo. Ruang nu zawzawng tla nih ka duh mi chu, kan fanu um kho, kan fapa um kho. Hi hi mi kan Kristian sakhuanâk Pathian lungnâk thinlung hi zei tiang rih hen ṭang kan a lâk la, kan thlachamnâk lak a cherkhat hen. Zei mi chu nungâk tlangvâl an hawng a tel sawrnâk la tla an sak mi hi thungâi hen a rokual ka theih chu. Ka hâwi ka mitthla kei hi ka mê tê thawk hen mi aw ṭha chu ka si lo. La duh mi ka si chu. Chabu tê tê ka rêl tâwn la duh mi ka si. Ka ruang ka fale lakah la duh tak la sak thiam mi maw, kha hâwi mi tum phung lei mi um sele ka duh bâk, ka tawng lo rih. La duh mi, la ngaihsak mi zât ka si. Ruangah mi tam tak zei mi chu nan fanu, nan fapa nih sawrnâk la an sak mi tla, kha bang tla kha thungâi ṭha tê kan lâwmhpi na. Ruangah nu zawzawng tla le pa zawzawng tla nih kan ṭang nawlh ding mi chu, sîn liau nungâk le tlangvâl, kan fanu le kan fapa kan nei mi tla sin khawm, zei hâwi thâwngthâng ṭha hi kan sim nawlh la rih. Bat kan nei ual rih. Miria le Chakma khua lâwng si lo rih mu. Kanmah sîn liau, kanmah thisen rah kan sîntir na mi, laikulh thiamnâk lak chun kan sîntir na tê, tangka a lak lak lu heu hen. Khawmsele zei tiang hen Pathian muhnâk ding hen chiki le pawisa kan heu bâk, kan mitthli hi zei tiang a tla bâk ka tê. Kei khawm mi a tla tâwk lo rih sela ka tê. Pathian sin kha ka tê lak fa ruang. Ruang nu zawzawng nih tuzân lei ka duh nawlh mi chu, a sîn mi seh, a sîn lo mi seh, an thiamnâk ding ruangah an chak, an chakri ṭuan ding mi ruang chun zeizah tel khawm hotu sawr a biak ding ruang chiki pawisa heu ding khawmsele kan thinlung lakah hâwl dak ding kan thinlung um. Thlarau zungzâl nunnâk mun khat kal kho ding hen, Kristian nungâk, Kristian tlangvâl si kho ding hen, nu tla nih kan mitthli tla hen Pathian sinah sum le pâi khawm heu hen Pathian sinah a dâwngpu sinah daih nawlh ding ka duh chu. Ruang nu zawzawng sinah kan chah na mi chu nu upa mi, nu tleirawl mi tla khawm nih hi zuamnâk lak nan hawng suak mi kha, hi na nan hawng suak kar ding ko ka duh lo. Nan tlung tikah nan branch lak khawm, nan dâwngsung sin khawm, nan fa sin khawm, zûn zauh tlâk nu si ding hen leh kan tê kan fa nih hawng kan zauh ko ti kha theih ngelchel hen. Zuamnâk ah suaktu nu zawng tla khawm nih hi nu thai ah tuzân ah ka suak mi hi tuzân rang si lo. Hi ka fa hawng ṭhang ding mi rang kei chu zauh tawk tlâk nu pakhat ka si ngelchel ding ti thinlung kha zuamnâk ah suaktu nu zawng khawm nih nan hawng nei ding hen ka duh asi chu. Chun hi na TKP nungâk leh tlangvâl zawng khawm nih nan hâwi a tel lo rih mi tla, nan hâwi hi mi nunchan ah a phat lo rih a, a sîn ruang thlang lei um mi tla khawm kha nan hâwi kawm zawng leh kan fanu kan fapa tla rang a bîk tak hen hi Pathian sinah daih leh ngiar hi kan zualtir ding hen ka duh asi chu. Tuzân ah thaizing chu kan ṭian awt va rawh, kan tlung lai leh tuzân chun a nuam tho, Pathian kan sawr mi. Kan tlung lai dâwng 20 tak kan um mi um lai, 30, 40 um mi um lai, insung khur ah kanmah lâwng kan rîl tho mi khawm um lai, khu hun ah kan a mâi tawt ding, kan a râl do ding mi chu Pathian theih bu hen, Pathian lakah ritnâk nei bu hen. Hi kan râl do, kan muh lo mi a chang chun lungdongnâk, thasiatnâk tla a hawng tleng, kan lakah dîtnâk tla, thlacham tla man tho lo hen, khawhâwi hun tla a hawng tleng. Kha liau khawm ah Lalpa Pathian nih ka mâi ah hawng um ti theih thlir hen, hi 2020 kan kal ding mi lakah khawm Lalpa Pathian rit bu hen, Lalpa Pathian theih bu hen, nu zawzawng tla, rawngbâwltu zawzawng tla, nungâk leh tlangvâl, sîn liau leh a sîn lo rawh mi zawng tla khawm nih Lalpa Pathian sinah mitthli tla bu hen, kan âu hen, kan rûmnâk ding hen tuzân ah hin kan chah duh na asi. Ka lâwm e. Sim chu vial si. Lâwmthu sim lakah kan rêk mi um. Pi Siam Ting nih kum siar hen rally kan mang chun, hi na Kohhran office lakah mang ding min phiah hi a hawng put kum za. Nangmah lâwng ma Pi Siam Ting na hâwi ma? Hâwi chun zangfah tê hen min phiah hawng puttu tla nan min kan sim lai rih. Pi Ngenkil Gethsemani, Pi Siam Ting Laimi, Tlemkil Ngenkil tê. Pi Sum Ting Gethsemani, Pi Siam Ting Laimi, Pi Vannunmawi Laimi khua. Hi mi pali tla nih kum siar hen hi na kawhmi office lakah thil her tak min phiah kha, nâwm phiatnâk thil rêng a nâwm chun kan thenh tâwn. Hi mi phiatnâk thil pawimawh tak hi kum siar hen tlâwmngai tak hen an hawng put mi ruangah, FKNP aiawh hen an tlûnah lâwmthu kan tlût na asi. Lâwm e. Pi Chairperson tlûnah lâwmthu ka tlun. Lâwmman pêknâk program kan nei lai na hin nan imu suak khep rawh hen kan muh na. Hi stage lakah kan hawng kai rawh chun kanmah thu bâk ko rawh a. TKP tla nih hi minute 10 sungah nan lîm ding ti. Khawmsele minute 10 sungah chun kan lîm kho bâk a lo. Hi tuna kan kai rawh chun kanmah thu bâk ko rawh. Nan imu suak khep rawh hen kan muh na hi. Nan imu a kalnâk ding hen thu imu suak lonâk turpang phat kan nei. Tutan na convention leh rally kan mang mi lakah, tutan CTKP convention leh FKNP rally kan mang mi lakah buh ni siar nan ei si lo ma? Nan ei ma buh? Hâwi chun hawng ka sâng u rih. Buh nan ei lai na, sibung hen kut nan ṭâwl mi minung pazat um? Nan bân hawng ka phar pêk u rih. Khu vial ko ma? Pakhat, panih. Sibung um ko. Ruangah kan theih ding hen ka duh mi chu hi na hawng kaltu zawng tla, KNP nu zawzawng leh TKP nungâk tlangvâl zawng nih theih ding hen kan duh na mi chu kum vei 2020 convention leh rally kan mang hun ah himi hi kan châwng rawh ding hen ka duh. Buh ei lân ah kan kut sibung ṭâwl ta ding. Buh kan ei khim ving nûnah kha sibung kan ṭâwl mi kha a dik hen ka theih lo. Ruangah kan zauh ko na le tutan convention leh rally kan mang mi lakah hin buh ei lân ah chun a kut sibung an ṭâwl lo. Buh ei khim bu khap an ṭâwl. Himi, himi kham ngâi bâk. Ruangah himi hi ka thuchah asi. A âu tla nih buh ei lân ah kut sibung ṭâwl rawh ding hen a âu tla nih tiam mi um kut phar pêk bâk u rih. Himi hi a zawng ding ngâi. Buh nan ei lân ah sibung hen ṭâwl lo mi chu rik leh râi zeizawng kha kan ei sih hep. Kan ei hep nûnah sibung kan ṭâwl mi chu a lâwk lo rawh. Khawmsele nan hawng ka châwng piak rawh ding hen kan ngian na. Lâwmman pêknâk program lei ah kan hawng lût lai. Lâwmman pêk program 2019 Field Kristian Nunau Pâwl ECC. Tuah a pakhatnâk chu kal rawh le a panihnâk lâwmman pêktu rang ding hen Mrs Lalminmoi, Chairperson FKNP leh Mrs Don Eng, General Secretary FKNP hi stage ah nan hawng kâi ding hen kan sâwm na. Kannih chu TKP tla hâwi hen hi hâwl kawr awmter chiam khawm kan thiam bâk lo. Ruangah thanda ziar hen kha kan pêk na chu. Kan mit nih khawm a duh lo, kan than nih khawm a duh lo, kan hâu nih khawm a duh lo rawh. Ruangah kannih chu kan to mun ah kha dâi sip tê hen kha ṭuan mi zât kan si ruangah, dâi sip tê hen kha kan pêk ah ṭuantu kan si ruangah. Baibal thubang lâwmman pêknâk kan hawng nei ah, zuamnâk ah suaktu tla hi an tling var rawh ma? Zei ah an to kan muh na lo. Zuamnâk Baibal leh lasak zuamnâk ah suaktu zawng tla chu hi a mâi ah kan to piak bâk u rih le. Hun khawm a tâwm ruangah. Mah, tuzân chu zei tal bangbang seh, khua khawm kan dei bâk la. Kannih KNP nu tla lam chang thai in la khat mang rih sele kan duh vang hi. Hun tâwi siau. Ngai chang bang microphone kan tlai zun thlah ding siang lo mawi te kannih kha, KNP tla ham thlah ding kan siang lo slai. Anmah thu thu tu sun le. Nan tling hep rawh ma. Zuamnâk chu a sung mi um la, a awng mi um la, himi lakah hin ngaihthiamnâk kan nei, kan hawng nei hep ding a ngâi la. Nûnah vân ah lâwmman khawm hâwi ti hen, lâwmman tawng mi um la, tawng lo mi um la. Ruangah laikulh ah kan um karah himi hi nûn ma lei ah thil kan tawng ding mi leh hawng um ding mi a laknâk asi. Himi tawng lo tu tla nih khawm hi lungsiatnâk nei lo hen, a ṭâm nawlh la, ka suak nawlh la, then kha ṭha nan hawng lâk nawlh ding hen kan sâwm na. A tawngtu tla khawm nih himi hi ka tawng mi rawh, then kha nan um ziar ding si lo. Himi hi Baibal leh lasak zuamnâk ah suaktu zawng tla khawm nih himi hi nan hun ṭha hun ah hin nan hawng kal hen, nan hawng mang vima ding hen kan sâwm hen kan ngian na. Baibal thuvawng lâwmman pêknâk. Tuah Baibal thuvawng lakah pathumnâk, pathumnâk tawngtu âu si ding nan lung um he. Na lawksawng ma. Lawksawng lang ua. Lawksawng ding zei khawm lo. Pathumnâk. Sim ngam chiam lo e. Pathumnâk Bible zuamnâk lakah lâwmman hawng kan lâkpiaktu chu Mrs Rualnunpar. Mrs Rualnunpar, Bastlang, Ruma area. Mah chang lo ding a si. Ni le kang ngar bak u he. Kan rel bak ari ah. Field Christian Nunau Pawl, Evangelical Christian Church. Sawrnâk lasui. Field Christian Nunau Pawl Annual Rally 2019 vawah Bible thuvawng zuamnâk Thufing tluan 23, chân 15 thawk hen 28 lakah, mark zinih 89 muh hen pathumnâk Pi Rualnunpar, Bastlang Branch KNP rangah sawrnâk lasui pêk asi. Lalpa dân chu a dik le a zultu tla chu an lâwm. A thupêk tla chu a dik le thinlung ah thenhlimhnâk a pêk, Sâm number 19nâk chân 8. Mrs Lalminmoi, Chairperson, Field Christian Nunau Pawl, Mrs Don Eng, General Secretary, Field Christian Nunau Pawl. Bible thuvawng panihnâk lâwmman kan lâkpiaktu ding hen Mrs Ka lak sawng veng kan leh lo. Dai tuk leh ka rawm ping lak lo e. Mrs Zinglawmsang, Darjeeling, Remakri Prangsai area. Mi ralṭha nu tla. Bible thuvawng lâwmman pakhatnâk hawng kan lâkpiaktu chu, au sala o. Au sini nan lung me. Zalai me ru, Ruma ma, Ruang Sri ma, Remakri ma, phathang simu. Ruang Sri. Ruang Sri. Ruang Sri. Ruang Sri. Ruma, Ruang Sri. Ruang Sri. Hei, Ruma lai kan bai. Kan kam hrâu kan bai chiar. Tê, tu kum chu kum ṭha kum, kum 100 khawm a tling rawh ruangah, kum ṭha kum si. Pakhatnâk Bible thuvawng zuamnâk lakah kan lâkpiaktu chu Mrs Vanlenmoi. Hun lai le pakhat paksa. Remakri Prangsai tla rangah kum ṭha kum. Ba kum lok na. Mark zinih 95 muh hen pakhatnâk. Ruma le Ruang Sri la, kan tang ding he, kum vei ah Remakri nih kan suahpi. Kum ṭha kum. Nu mi ralṭha tla, nan tawng lo ruangah zam miah la u. Kum vei ah kum nawlh ri, kum ṭha kum nawlh la. Tu chun le hi kan tawng lo ruangah lungsia la u en. Nan ham man. Lungngamnâk, kan nan pêknâk. Palinâk, ralṭhatnâk, ralṭhat man. Mrs Van Sim, Panthiang, Ruang Sri area, hi thil fati han kan lau pêk bang ri sila. Hi tla hi, KNP nu mi ralṭha tla ti um thei um. 2019 Baibal thuvawng zuamnâk lâwmman. Hi Baibal hi kan hawng pêk na, zei liau zawngah hi Baibal hi nan zauh hen nan rianṭuan, chikipah Field Christian Nunau Pawl ka ruitu tla rak Pathian sinah zei liau zawng thla kan champiak ding hen kan ngiar na. Ralṭhatnâk. Mrs Lalton Ruat, Bethel. Ralṭhatnâk. Ralṭhatnâk. Hi Mrs Lalton Ruat hi, mai hana ko motor ka bung tlau mazana, salmin simi ka palping ruangah ka tawng lo mi hi. Lawmman ti tal hawng pêk bâk ding te, ruah kei hawng te dek sawm hal ko mi zuk pêk mi rawh. Ka pêk lo, lung pawh en lo. Nizing ah hawng ka ti mi chu, ka pasal mi na sim mi kha na palping ruangah ka tawng lo mi. Nangmah ruangah hawng ka ti, kei nih ka ti piak mi chu. Bible châng vawng na suak lânah, zei ruangah lawmman hawng put ving, ka ruangah na tawng lo mi, ka piak bâk, a ka rau, ka kulbel ka rau put ving he a. Kulbel khat hen ka put mi sele chu a tawng ding mi si. Nunah sak la. Tuah hawng lang lo ding mi chu Mrs Parto Zing, Suanlu, Ruangsri area. Mrs DT, Bethel, Ruma area. A pasal nih kha mazan nih kha thung ka chah dan nih kha khak tuk ruang mi si la. Nang ka thawh ding si la, ka tau chian a ti a. Nang ka sat ding si la, ka ti mi ka. Ka tuang mi sat. Mrs Rampan Zual, Fiangputung khua, Ruangsri area. Mah chung kal dih seh. Tuain, tu lawmman, Mara ṭha lawmman kan pêk na mi tla hi. Kum pei ah ngelchel nan hawng suangdawlh ding kan ti ruangah mi hi, nan dêl tam khun ding ti ruangah kan pêk na mi hi. Nan hawng suangdawlh hep ding kum pei ah. Super singer hawlnâk kan hawng nei. Ka hâwi rin par nih. Nei la. Tuah, super singer lawmman pêknâk program kan hawng tawp lo lai, chu mi lakah hawng sim ding mi chu. Ngam khawm kai phung lo, kanmah khawm lasak kan thiam lo mi hen zei hen. Chu khawmsele. Masa hen. Pakhatnâk ah second runners up lâktu ding hen. Lung kan hawng ko chawlh lai. A min kan sim awt lo hinah. Digital chu ruangah hinah, hi mâi leikâng ah hin, banner lakah kan hawng zauh hep lai, min lakah kan kiang kala rawh. Hi min kan sim lai lo. Min sim min kan zauh lo. Hla kan min kan kiang kala rawh. Kan hawng kan theih lo. Kan tung lei mi tla nih, a mi leh a mi nan muh ko ma? Nan muh lo chun, a min sim kan na at, nan muh chun kan sim awt lo. Za lei ku, mipi ka za lei ku. Nihnâk super singer 2019 lawmman, first runners up. Nan lawng sawk ma, super singer, muzanah la satu lah. Tukum ah tawng lo mi chu, kum pei ah timtuah nâk ding. Kum pei chu ngelchel tawng ding. Tuah, ka zauh lai rawh. 2019 first runners up, Field KNP, Mrs Remnun Kim, Sunsawng, Remakri area. Remakri ni bri ka sukun rawh. Ruma tu sia. Tuah, amah hawng ding hen, sawm rawh si. Stage ah hawng kai ding, stage ah hawng kai rual rual nan pi zawng nih zabainâk hen kan lawm ruk lai. Mrs Remnun Kuar, Sunsawng, Remakri area. Remnun Kim. Mrs Remnun Kim. Amah ruang mu lah, amah hawng lo chun le. A men muh ding khawm ka duh bâk he. Hawng kal mi rawh, hawng kal mi rawh. Tiar pasal kha tim ber bâk lah. Tiar kha pawm piak. A tawng ber bâk lo. Hawng kal mi rawh, hawng kal mi rawh. Hawng kal mi rawh. Tiar pasal bâk tu na um tu. 2019 FKNP Super Singer. Au lah, au ding nan lung u. I tiar lung u. Tuah, nung sau lai rawh. 2019 FKNP Super Singer. 2019. Mai khat, mai nih, mai thum. Numa lei khawm nan tang ding ko mei chu, ruang sri le le mak ni ni la. Chun mi ralṭha ta hana lâwmman hawng rawh. Mrs. Jenny Lalsangkung, Bandarban Rungsri area. Medal thang thang ma. Lekha dawm e, lekha he, lekha he. Rally lakah a bung thang ni ma. Mrs. Davis, Munlai, Limangkiri, Prangsa area. Rally tu kita. Miss Jenny kita ni ma. Miss M A, Miss. Zabek bawm e, zabek bawm e. Mrs. Lalnimpui Bethel, Ruma area. Hawng ma, hawng lo chun le. Khua mi tla nih chairperson nih kawng chang pah hawng lak peuh. Mrs. Rosepar Iang, Bethel, Ruma area. Bethel khua mi au tang nung lak peuh. Itu ki en pas ding de. Kan chu, Mrs. Rosepar Iang. Mumbai ah, KP. Mumbai ah. Kan sak ding, KP program. Mumbai chu suak bâk ding hi rawh, KP. Mrs. Rosepar Iang Bethel, Pu Zaite Zain, Evangelist Zaite, dong sung. Ikam kian pas ve. Hi mi pan e lâwmman nong lang pe ve Bible sa. Hei, lekang hei, Uzai. Lasak zuam le kan zuam lai. Mrs. Julie Artha, Ruma area. Mrs. Julie Artha, Ruma area. Khua mi nung lâwmman ma a tak kau tu dua. Artha khua a tak ni hawng la pe bola. Nêm biang, nêm biang hawng la pe bola. Lasak zuamnâk lâwmman pêk chu a lim rawh. Tuah panganâk kan hawng lutnâk. 2009 thawk hen 2019 kum 11 tiang pêh lip hen FKNP budget tlinh sâng chem mi Ruma area KNP rangah crest pêknâk tuah kan hawng nei lai. Pêktu ding hen FKNP chairperson leh general secretary Pi Dawming chu kan pêk chawk dih si lai. Tuah a lâktu ding hen Mrs. Parkim Moi, chairperson Ruma area chu kan sawm lai rih. Tuah hi crest pêknâk lakah a rîn mi cha kan hawng rêl lai. Lalpa ti leh ram leh KNP ECC ṭhangsohnâk rianṭuannâk lungrual tak khan kum 2009 thawk khan kum 2019 tiang kum 11 kar Ruma area KNP nih Field KNP bituk tlinh leh pêk tam chem ruangah hi sawrnâk crest pêk asi. Field Kristian Nu Pawl ECC Headquarters, Zion Ruma, Bandarban Hill District. Ruma area na rangan. Za kan leh tina na sonari. Tuah Vice Chairperson FKNP ECC hi stage ah hawng kai bâk rih sele. Kai ko. Nam thun um ding sele, kanmah thun um ding. A tau mo thawk lai rih ding ya. Tu sut le hinah kan hawng kai rawh, kanmah thu ko rawh. Chairperson ma, Vice ma, General Secretary ma, kanmah thu hep hen kal ding mi rawh. 2019 vo zauh diktu tla, Bible thubawng lakah hamh tak hen hawng kan to piak leh hawng kan zauh piaktu tla, tuah lâwmman fate kan pêk na bâk, a chu ruangah hin kan lâk piak ding hen kan hawng sâwm na lai rih. Pakhatnâk ah Reverend Lalremsang, nihnâk Reverend Zuamdir, thumnâk Pastor Lalruatlian. Zau bâk ko mâi leh kang he. Zau bâk ko mâi. Lima rawh. Kan lâwm. Igi pit la bâk su. Hawng kan bawh ko hia. Kan chukat mi hoi num tar rawh. Tre u, tre u. Kan tar rawh hi. Mimal nu lasak zuamnâk zauh diktu tla. Mrs. Lal Olive, Ruma area. Mrs. Zingnun Kung, Ruangsari area. Mrs. Zingmin Mawi, Remakri area. Thil fate hawng kan lâk piak ding anmah zuk sâwm na rih asi. Next. Zauh diktu tla tlûnah kan lâwm. Kum 2019 vo zuamnâk la kan thlang piaktu Mrs. Don Nem, Chairperson, Ruangsari area. La nung 128, Ni rokual tak hawng tlung ding ti chu. Zuamnâk la thlangtu Mrs. Don Nem rangah lâwmman pêk bâk a rih. Hawng meuh rih. Kum 2019 vo zuamnâk Baibal thubawng hawng kan thlang piaktu Mrs. Roseland, Secretary, Ruma area KNP. Baibal thubawng Thufing bung 23 châng 15-28 zuamnâk thlangtu rangah lâwmman. Um lo ruangah Chairperson nih hawng lâk ko seh. 2019, budget leh sâng chemtu, Ruma area. Chairperson nih hawng lâk rih seh le. Panihnâk Ruangsari area, Chairperson. Thumnâk Remakri Pransa, Chairperson nih hawng lâk rih seh. Zuamnâk la ka thlang chiang bâk mi thu ka khat nih an hawng ka simtîr bâk la maw ka ti le. Ka ralring kual le. Ka chu ot le ka chu khauh ding mi zat lo, microphone rêng an ṭha lo. Lo me. Tukum 2019 vo. Kum upa, 60 tlûn mi tla nih hamh tak hen hi FKNP rally ah an hawng kal ruangah kan lâwmnâk thilpêk kan hawng nei na a. Mi lakah hi ka sim mi tla hi an hawng chiau ding hen ka sâwm na. Line hawng ti ma na seh le. Pi Siam Ting Laimi. Pi Rial Nem Munnuam. Pi Ro Sim Kanan. Pi Son Zing Bethel. Pi Thiam Men Bethel. Thiam Men Bethel, Lalchung nu ha. Hawng vi ma u ko. Pi Rial Kil, Laltluang nu, Lairunpi. Pi Rial Kil, Tuarlian nu, Lairunpi. A bang chau ruangah. Ka lâwm e, ka lâwm e. Pi Phen Thiar Bethel, Pi Thon Niang Bethel, Pi Zuam Tling Bethel, Pi Sai Kil Lairunpi, Pi Zing Nuai Lairunpi, Pi Siam Nem Bethel, Pi Rial Sim Bethel, Pi Lelbuk Zion, Pi Pi Sang Zing Munlai, Pi Ram, Munlai. Pi Ram Eng nu Munlai. Pi Thon Eng Munlai. Pi Thon Eng Munlai, Pi Ruat Thiar Ruma Bazar, Pi Rial Sim Saikot, Pi Tuar Thiar Munnuam, Pi Zing Leng Zion, Pi Ngun Thim Ruma Bazar, Pi San Tling Zion, Pi Nol Men Zion, Pi Rual Phen Munlai, Pi Lalsamuan Zion, Pi Pak Zir Pan Thiang, Pi Muan Kung nu. Pi Ngin Thang, Pi Zing Eng Zion. Lai hi hawng kal cheu le hawng kan lâk peuh rih. Dawng le, an hawng kan theih lo rih. Pi Rial Sim Saikot. Pi Zing Veng hawng lo chun Pi Di Di. Nin hawng lak peuh ti hen kan sawm si. Muh lak e ruah. Khat kan ding. Pi Nol Men. Pi Nol Men. Lak ma. Zion Thang Nu kha. Kil tene, Lai Rin pi mun ham ma. Pi Dial Kil hawng lak mun ma. Pi Pen Siat dah ma. Lak ma. Tuzân mâo thu khua dei chun dei. Ka theih lo. Thla ding kan siam bâk lo mi chu. Ôi chu ni. TKP tla rangah tuah kan hawng ap na lang. Za khang tuk kan dei. Operation lakah mawhphurtu tla, marketing lakah mawhphurtu tla, music le sound lakah mawhphurtu tla, kan electrician tla, din ai maw hawng kan phurpiaktu tla, usher, receptionist tla, worship team tla, Pathian thu hen hawng kan awih le hawng kan chawmtu kan speaker zawng tla le, zîng le thlacham hawng kan ruitu zawng tla, seat arrangement le lakah mawhphurtu zawng tla, multimedia operator tla, a bîk tak hen documentation hawng kan siampiaktu photographer Mr. Roni nih Dhaka mun lâ tak thawk hen hawng kan hawng piak hen, hawng kan thawmhpiak ruangah hin, himi kan documentation zawng tla hawng kan siampiak ruangah lâwmthu kan tlun. Chun banner designer tla, zuamnâk lakah suaktu zawng tla lâwmthu kan tlun na, lâwmman hi kanmah ti kho tawk hen kan a pêk at le. Hi hi thil fâte sikhawmsele, kannih nih chun himi lâwmman hi a tâwm, a mi kan chek ko le. Himi chu Pathian thinlung thu hen kan a chiun tirnâk le kan a châwmnâk ti hi kan theih lai. Chun, lâwmman tla hi chu mi ekte nih kan suak mi nih kan tawng var khat lo. Pakhatnâk, pahnihnâk, pathumnâk tla rang chauh a pêk na awt. Chumi tla hi, âukhawm nih mâilei ah thasiatnâk nei lo hen, mâilei khawm ah kan suak vima ding hen, kan chah hen, ka chah duh chu si, kan fawrh duh na. La pâwl hen pumpi hawng kan thawhpiaktu, Bethel le Fiangtung unit, choir group tla rangah lâwmthu fâk tak kan tlun na, Zion Local Church le mikhual hawng kaltu, hawng, Zion Local Church nih mikhual hawng kan tlungtir ruangah khawm ah, local church ah umtu zawng rangah lâwmthu kan tlun na, kan advisor tla le kan kawhmi lakah hawng kan ruitu lian, hawng kan telpiaktu zawng tla rangah lâwmthu kan tlun na, unit kip thawk hen hawng kaltu member le nu duhkai zawng tak tla rangah lâwmthu fâk tak kan tlun na. Area kip thawk hen hawng kaltu Area R3 officers, chumzia chu Ruma, Ruangsuri, Demakri, tinâk, chumi officer zawng tla rangah khawm ah, hi hâwi hen program rokual tak kan tiptu hi anmah zârah asi ti hi, anmah bawmhnâk ruangah asi deuh. Program conductor tla lâwmthu kan tlun na, CTKP ka ṭuan hâwi zawng tla sinah CTKP aiawh hen lâwmthu kan tlun na, a bîk tak hen lâwmthu tuzân lakah special hen ka tlun duh mi chu PDT Martina hi um maw? PDT um lo maw? PDT hi um sep lo. PDT, zâng fate kan dil pêr sele. PDT hi thungâi hen, a tlûnah lâwmthu ka tlun duh chu Central TKP nih hi hâwi hen la pâwl kan tel mi tla, kan ti mi tla lakah tam sawt tla kan sinah a hawng tel mi kan hinah kan ṭuan hâwi Pu Martin hen a um nûnah kan hinah la pâwl tla hi dawngh tak hen Bâwm leikâng hen ka zauh ko le hi zauh lo hen la a hawng sak chu zuamnâk lak tla khawm ah ruangah chuleh special nih hin Pi Martin, Aditi Martin hawng zâ ka bêk bêk a reh. Mâilei kâng khawm ah hi hâwi hawng suak vima ding hen kan ngian ti, kan lâwm, PDT. Pastor, Vandan Director, BMECB rangah chun lâwmthu kan tlun. Chumi nûnah zu, nu, zungkâi taktak tla le kan ṭhaliau ṭuan hâwi tla. Tukum 2020 khawm hi kan a dawm fâwn mi rawh, rian kan ṭuan ding hen. Chumi ruangah chun budget tla kan bauh mi um. Zuamnâk item tla kan siam. Chu nûnah chuleh KNGP tla rangah khan item thar thar kha ka siampiak na. Khimi tla chu a puitling ding chun kanmah tlûnah a hawng fâwn rawh. Ruangah chun nu tla nih hin nan theih ding mi chu tukum sâng nih le leikua kul ah hin children camp kan mangawt, 2020 phat kan mangawt, chumi tla lakah kan tu le fa KNGP tla rangah kan thu awpnâk ding ngâi lai. Kan sîmtirnâk ding ngâi lai. KNGP tla rangah tu thawk hen kan sîmtir na hen, hla tak kan bulsâtnâk chun TKP lakah tâwm nih an dawh lai. TKP lakah an hawng min rawh chun KNP leh local ah chun an hung pâr ding mi ko rawh. Ruangah chun KNGP tla hi kan zauh khet ṭha na ding hen kan chah na. Nan ti ma nu tla? Nu tla, KNGP kan si ti na lai ding mi ba tho de. Okay, thank you. Chun a bîk tak hen, area ṭuanpi hâwi, R3, Ruma, Demakri, Ruangsuri. Budget kan a tum lai. Budget kan siam mi tla kan ṭih lo chun. TKP hi dung leikâng ah khen mâi leikâng upgrade vima ding hen thil tum kan nei. Chumi kan upgrade vima ding hen chun budget hen a tlai mi thil um. Chuang ah chun, himi tla lakah hin, tha nan suah na rêng na hen, nan hawng suah vima ding hen kan chah na. Mâilei hun tla ah khawm hi hâwi hen telnâk tla hi, tutan ah mi ngâk ah tam deuh nan hawng tel vima ding hen kan chah na. Ka chun mi tampi um khawmsele, ka zân leikâng kan lâwmman pêk ding um ri ruang chun, hi bial kan hawng dawngh lai. Chun, a bîk tak hen, ka zân leikâng nan sinah, kan chah duh na chu, hinah kan nu duh ka kai tak tla, TKP ah ka ṭuan hâwi, nungâk tlangvâl tla, mun lâ tak suk nan hawng kal le, hi mun ah hin biaknâk, dep dai, leh din einâk tla khawm hun te kan pêknâk lo mi tla tam tak um. Chumi tla, nan ngaihthiamnâk nan kan nei piak ding hen kan ngian na. Mâi leikâng ah hi ngâk ah ṭha leh dep hen nan rangah service kan pêknâk kho ding hi kannih khawm kan ṭang lai. Chuang ah chun, kan palh rannâk, minung chu kan bang hep ruang ah chun, kan hawlh ding, kan palhnâk tla, kan buan suangtu tla thawn khawmsele, keimah ka ṭuanpi hâwi tla thawn khawmsele, kan palhnâk tla chun Lalpa Pathian min hen zângfah te hen ngaihdam kan pêk ding hen kan ti lai ma. Nan hawng kan ngaihdam ding hen kan ngian na, zia ni. Na tlung ngâ le khan, na pasal rang bang khan, sip sut ta ka. Zia tal se, chun, tuah lam chun, pakhat leh pakhat, khual leh mikhual kan thlah ding mi rawh. Kannih khawm hi mikhual bat khawmsele chu, a ruh kannih chu host tu, ti le khan a dawngpu bâk ka sungah chun, kannih chu mikhual kan ti lai le. Tuah kan ti lai le. Te ho dik te, Upa Sangbawi nih hin tlaih ding a tum bâk chu, thei lo, ka palh tâk mi. Zia tal se, tuah mikhual hawng kaltu tla zawng kha, hawng kan dîl piak u ri ne. Mikhual timi vial. Mikhual. Zion khual si lo. Au, kan mi zawng chu khual a paro. Central TKP. Edi alo, na FKNP tla chu ta um e chu, nannih bâk chu lâk tu te. Nannih bâk khual zia chu. Central TKP, FKNP tla nan to lai, Zion khual nan to lai, tang tla chu khual hep, di rep me. Nannih tla kha khual nan si lo ma. Thaizing nan tlung lo mi tla ma, pasal khual tla khawm, khual le. Di rep bo. Tuah, khual tla nih, nannih thu lo lau te, za bek te na bâk ni hari. Za ka bek te na ri, khual tla rangah. Khual tla na thla na ti za na zau na za fa khual bek na lai. Tuah zei fon lo kha. Khual tla nih, khual tla ka thla bâk ni rawh. Ruangah chun tuah, mikhual timi vial nih, zang ka timi vial bâk khuan rawh me. Chu chu, hian zai kan rialnâk le, kan lâwmthu simnâk hawng si lai, nan ek te rangah zân ṭha chari kan bung ta. Amah bel chu, the best singer. Dawm tiang hen, program kan mang lan kan ri chu, au kham phat kan mang lawi a lo, nan lawitu zawng chu sasti. Au kham nan lawi a lo, nan lawitu zawng chu, i au ngâi lo mi. Keimah thawk hen sasti tawng bi ma lai. Chu chu. Duty ta, gen tan lum lai. Okay? Acha, tuaram chu le, kan awl le, kan jun zawh jun chan mi. Super singer tla ma zei zei ta kha. Tiang tang le kan hmu pak la ro le. Ko khawmsele KNP tla hâwi lo hen. Dawh dek ti hen kha. Phat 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 nun tham ding hen. Kan ngial le kan suam tawh na chu si. Go me. Zei liau zawng nan theih rawh hen TKP tla hi chu kan nawk sut le. Tuai kan nawk at fon ko hi. KNP tla hi chu ki pawisa lim kan nei lo. Churuang tak ah chun kannih chu part thum an kan ṭhen fon. Part 1, part 2, part 3. Part khatnâk lâwmman um lai. Part nihnâk the best singer um lai. Part thumnâk free concert. Free concert ah lâwm kan lo mi chu nan vân dâwi ual lai. Churuang tak ah tangka kan nei lo mi, TKP chu tangka kan nei bâk lo ruangah khat le kan ruh ni. Zei tal ko se. Part 1 nâk chu tuan ual lai. Tuan tek te program kan mang lai. Izat manung mun la tak tak hen, inah hin CTKP leh FKNP rally, hi program phuti khawh ding hen, nan hawng mun la tak tak hen, nungâk tlangvâl, nu pa tla, hi free concert hi, tlawlh tir na ding, kan siang na lo. Zeitin seh, first part, tuah kan kai phut lai. Hi a bîk tak hen tutan, CTKP leh FKNP convention, rally. Inah hin, mi zei mi tam tak chu, mi nih mi thum hen an ham mi a nung. Hi chawngpar titi tla nan muh lai mu. Umdan chu kan dam tuk bal kan dam ni kan zia tuk bal. A ti rak sim rawh kha kan ni chu kan nawk sut. Hi, nan theih ding mi chu, hi, mi nih mi thum. Kan mi tam tak ni hin, an hun sung tak an hawng vawh le. Hi program tla, stage tla, hi bang tla kan muh kho mi asi. Churuangah chun hi organizing committee tla rang hin thlahna ding kan siang lo thawt hen. Central TKP aiawh leh committee aiawh hen lâwmthu kan sim na rual rual hen lâwmman fâte tawmte pêk dan hen kan duh na. Chumi tla chu tuah hen an min khawng sim lai. Tuah kan lâwmman pêk duh ding kan president. Hall designer and banner. Um chu hektik sim he pa lo, leader rang ko ko la, seng chu tam tuk rawng kha. Pakhat dak leader Emmanuel. Hawng kal phawt le, inah hin. Acha, leader Emmanuel, Mrs. Lawmnieng, Lalhunngak, Mrs. Beauty, Mrs. Dawrneng. Chun electricity leikâng leader Nolthawn, Pu Nolthawn hawng si le, Pu Nolthawn, Tlenpiang, Lamawlpengsâng. Chun panganah, usher leikâng leader Maya Zilo. Lalnunkim Bethel, leader hawng phawt si le, Pathel hawng ma. Pathak Lalnunkim, Pathazual, Mualpi, Dolnunpar Bethel, chun Malsawmthang Bethel, Laltlenkim Bethel, Lalben Bethel. Leader ko kan kawh na. Chun khual thentu leikâng leader, Lalzaipui, hmu ri ne. Lalzaipui, tlangvâl Lalzaipui. Lalzaipui, Pu Lalel, Pu Lalchunglian, hawng si, leader hawng phawt si le. Chun worship team and sound leikâng leader chu. Leader chu ding yel la ngei zual. Hi ki mit khawm hi a chiam lo ro le. Mu fiang lo he. Kan rang ol mu. Kan rang suk khawm kan rang kan ni chu e. Khawmsele part 2 le part 3 nang chu kan try ving um si ko. Free concert lam kan theih lo. Nan ralthiam chu nan um la tu zân chu. Khua kan theih a. Chun registration leader Lalhunngak. Hawng phawt si le. Lalhunngak, Mrs. Lily, Laldotkung, Naruchun, Singnuaisang, Lairunpi. Computer media operator, Daniel Jingthensang. Jingthensang hawng le ma ko ba. Daniel. Che, KNP hawi kan nei lo, khawmsele dawng dawng lo he. Oh, photographer. Hi tlangvâl Roni, zângfah na hin, ka nang pêk ne. Nang ngâi kan pêk chun, hâwi ding mi chi si lo e. Ek ti ta ka len tek piau chun CTKP chu ses. Ye tu hâwi lo. Chun volunteer tla. Min kan hawng sim lai, Biakchung, Ngunawm Khawmi hawng research leader. An min kan sim lai, Biakchung, Sangrem Bas tla. Jingnun Kung Lai mi. Parmawi Bethel. Leader kha Biakchung kha hawng phawt ko sele, Biakchung. Zângfah in. Ka nar chu program conductor, Singsit Lian nih dir ko rong pêk sa ko rong kal. Anni hi lâwmman tam atu lo kan bar pêk ni khawm tam tak um he. Singzir Lian leh Laldup Sang. Chun, hi kan lai zawng zawng. Buh an kan suang piaktu. Buh an chu ei nih kan duh tiau silo ma mu. Hi mi kha, a kan timhtuah piaktu. Leader, an min kan sim hep lai lo, amah nih theih kha lai. Pu Simon, zângfah hen, hi na stage ah hin hawng kâi sele. Tawm hawng lam ngap le. Tawm hawng lam ngap ta le. Hi kan nan pêk ai. Hi lai tawm. Khit ta la. Ka lâwmman nan pêk le. Khit ang. Tuah chun a ti rak sim lo hen, part 1, part 2, part 3. Kan nawk sut. Kannih chu kuro chun. Tuah hin the best singer le kan hin kâi lai. Tuah hin program conductor, the best singer le expert kan nei fon. Kan the best singer le kan expert tla rang tuah hin hun chu ka pêk na si. The best singer thim ding mi si rawh ah hi na, minung pasarih kan muh na mi kha hi mâi ah zat nung kan to piak ding kan theih tir na. The best singer thim ding mi si rawh ah hi mâi ah seat sarih um mi lakah minung pasarih nan nung to ding ka theih tir na zei zei mun nan um. The best singer lakah minung pasarih um mi. Nan min sim ngai lo rawh, nan thlak um hep. Chu rawh tu hi a mâi ah nan nung to ding ka theih tir na. Chumi rual hen, hi na group Bible competition lakah suaktu tla, leader tla khawm a nai na kah hi na seat tawng kan lo pêk u. Group kip tawk hen leader pakhat pakhat seng hen. Group Bible competition lak suaktu tla, chun la pawl lak umtu tla, group aiawh hen group leader kha pakhat pakhat. Chun area kip lakah ruitu tla, R3 kan ti mi kha, Remakri, Ruma, Ruangsri, area kip ruitu tla kha, a mâi na kha, kan um piak ding hen kan ngen na. Kan min nan hawng kan theih ver lo khawmsele. A min hi pori choi khawng sim la. Age gele baghe khai, pise gele sona pai. Kei min lam chu a dang veng, biporit che veng. Age gele shanti pai, pise gele loksong khai. Kan nan hawng kan phit lo ding kan ngen na, min kan vive kan nei. A dawngh chim na kha loksong khai lakah ka tla veng. Tlung kim ni zân kha pise gele loksong khai. Badang buh ei hun buh ei set lo le, pumh suak kha buh kheng khawng lak, buh khawng dawn at le, loksong khai lak tla veng buh tawng lo. A thaizing sun khawng ka dar 3 ah ka ei chau. পিছে গেলে, কামি অবস্থা si. Tuah chun, la pawl, kan pêk ding mi si ruangah khan, la pawl lakah leader, Fiangpidung unit leader le Bethel unit leader, zângfah te in a mâi ah hawng kan kâi piak u le. Hi sawrnâk la pawl, hawng kan thlang pêktu chu, Upa Lalhranmawi, Bethel mi zângfah te kan dîr pêk sele. A mâi ah, Upa Lalhranmawi, hawng kan kâi piak sele. Bethel. Zai hâwi. Bai, la pawl. Zai hâwi. Tawng lai. Tawng ding ka lo. Âu nih champion tawng lai. Lung umnâk chu ka nei. Zai tak se, hi na lung umnâk chu kan nei ver. Khawmsele chu, zai a tla pise gele loksong khai lak kan um ko re, sam nei kan kâi lo re. Kruang chun, lawmman kan pêk pêktu ding hen, CTKP lak advisor kan nei na mi, panih tla zângfah hen hawng kan kâi pêk na sele, Reverend Peklen Bawm, General Secretary, Evangelical Christian Church and Advisor CTKP, chun Upa Lalminlian, Senior Vice Chairman ECC. Laksawng Daiwal. 2019. La pawl lakah runners up hawng kan ting piaktu. Ka siang lo rih. Hawng kan thlang piaktu nih, âu nih tawng khami lawmman hawng kan phung piak lai le, kanah lawmman pêktu tla nih lawmman kan pêk piak chawnh lai. Âu an si, pakhatnâk kan pêk ding mi chu, panihnâk ding ko nung khe kan pêk sa ding mi chu panihnâk asi lai. Runners up lawmman. Âu nih a ti, result kan phung piak ding hen, la hawng kan thlang piaktu, Upa Hranmawi rangah result kan hawng muh lai. Kha lai kan, kha, an bih vik e. Bih lo han sir lai kan a. Ngam kim te lai panihnâk ko rong a, panihnâk. Runners up. Pakhatnâk sim to ko ro, panihnâk ko te. Pakhatnâk maw? Central TKP la pawl zuamnâk champion. Mark 270 tawng hen champion lâktu. Mark. Bethel Unit TKP. Runners up, Fiangpidung Unit TKP, mark 225. Sawrnâk lasui rialnâk kan nei lai. Ṭhiliau Christian Pawl, Evangelical Christian Church, Headquarters, Zion, Ruma 4620, Bandarban Hill District, Bangladesh. Sawrnâk lasui. Central Ṭhiliau Christian Pawl Annual Convention. Kum sâng leikua vâ lakah Unit TKP la pawl. A la, harh u, harh u, zuamnâk lakah mark 270 an muh ruangah champion Bethel Unit TKP rangah sawrnâk lasui pêk asi. A siam na mi leh thu a pêk na mi zawng nih Lalpa min chu sawr na seh. Sâm number 148, châng nga. Mr. Ramka Bawm, President, the Young Christian Association, Mr. Milton Bawm, General Secretary, the Young Christian Association. Tuah kan advisor tla nih sawrnâk lasui leh lawmman chu an kut an hawng pêk na rawh ding hen hawng sâwm na lai. Zâl kan beng lai, mipi kan ektê. Kan advisor tla tlun lâwmthu kan tlun na, na taunâk mun kan tau pêk kho lai rawh. Tutan, hi zuamnâk kan thlang piaktu Upa Hranmawi rangah lâwmman fate, Central TKP thawk kan pêknâk, kan General Secretary nih kan pêk piak sele. Zodiktu lâwmman pêknâk kan nei lai. Zodiktu Mrs. Lalminmawi, Chairperson, Field KNP, Mrs. Rosie Elizabeth, Vice Chairperson, Field KNP, le Mr. J.M. Vandir, Vice President, Central TKP. Chalo. Kau meh, kau meh. Tuah kan President a kan kai piak sele. Tuah chun Group Bible Exam. Group Bible Cooperation CTKP nih zuamnâk a timhtuah mi 2019 ah lawsui bu kan thîm piaktu chu Pastor Ngun Thang asi. Tusûn ah hin kan sinah a hawng tel kho lo. Chu lakah group an tam tho le, tukum zuamnâk lakah group suaktu tla chu group panga tla an si. Churuangah tusûn ah kan sinah an hawng tel mi CTKP local officer panga tla hi atla hen kan dîr piak na sele. Masa kan kawh na rong mi kha group Bible Cooperation lakah suaktu tla leader a nâinâk nan um chun, nan ek ti hen group kip leader na nan hawng ding hen kan ngian na, group kip tawk hen leader Hebron, Bastlang, Ruma Bazar, Laimi, Bethel. Hebron, Bastlang, Ruma Bazar, Laimi, Bethel. Kan mau ka thah thir huam, zân lei kan chu lawksawngkai lakah kla ving ruangah. Zei hâwi nan exam mi confidence kan daih na um sa lai. Zei hâwi hen na lung um? Zei dîrhmun ah dîr ding na lung um? Pakhatnâk, panihnâk, pathumnâk chu ka lung um lo. Lung umnâk chu um ko. Ka lo khawmsele, lâwmman tawng el chel lai ti lung umnâk khak tak ka nei. Ngai lawngkai, Hebron, pazatnâk na lung um? Tukum chu kan hawng kal lak ti bek dam mi chu, kum dang ah char khat ka tawng lo ruang khan tukum chu na thiam um kha, thiam tir lo ko bek na ruang khan ka lung um chawng lo. Laimi. Che, zei hâwi lai dek e, chu, run Laimi nih chu thei. Kham se chu le lâwmman tawng ding chu lung umnâk ka nei. Bethel. Tawng ding chu lung umnâk chu um ko. Ngai lawngkai. Tuah kan hawng phuang na lai. Hina, I mean, ka lam masa chem mi, lâwmman hawng kan pêk pêktu ding hen Martin, rangah mai dâ hawng ding hen. Ding hen lai. First, last, second. Ka phuang lo re. Hawng kan dîr pêk sele. আগে গেলে শান্তি পাই। Amai nasa zalen nâk tawng kho ding hen. Lâwmman kan pêk pêk ding hen, panganâk lâwmman, dawngchimnâk lâwmman kan pêk pêk ding hen ko Martin ka ko sâwm. Âu tawng ding nan lung um, nan bân phar u, panganâk. Hi panih lakah chun pakhat chu si, Hebron Unit TKP, zâ kan beng lai. Âu kan tuk dek kho lai ro. Tawmti hawng nei deuh u. Tuah tang mi chu palinâk. Kei chu palinâk tawng lai ti mi nan bân phar u de zam pate hen. Hi lak ta lang chun a tel fawn ko, a tel fawn ko. Palinâk lâwmman kan pêk pêktu ding hen tuah kawh ding mi chu Evangelist Zainuam, Financial Secretary, CTKP ECC. Palinâk lâwmman kan pêk pêk ding hen. Bastlang Unit TKP, zâ kan beng lai. Tawmti kan ping deuh lai, camera kan cover ding hen. Bastlang i ma lo. Bastlang Unit TKP, kena. Bastlang Unit TKP, palinâk, Bastlang Unit TKP. Lawk set sut. Kan ni TKP chu kan nawk sut. Hawng kan theih tiam ko. Tuah kan tang mi chu pathumnâk. Minung pathum kawr an um, duh khawm duh lo khawmsele pathumnâk lam chu minung khat lam chu a tla ding. Ka tan chu pathumnâk lâwmman ka lâk lai, ka ṭum lai, ti mi bân phar u. Pathumnâk lâwmman kan lâk pêk ding, lâwmman kan pêk pêktu ding hen, ina, Central TKP lakah Vice President Pu J.M. Vandir kan hawng sâwm lai. Ruma Bazar a dik chiah asi. First prize. Tuah, a kan pêk piaktu ding hen chun kan president hi, amah a kan dîr piak sele. Kan president nih pêk lai. Tuah, pêk ding mi chu champion asi. Champion. Champion ka tawng lai ti mi nan bân pha rawh re. Confidence a sâng thlâu. Khawmselechu hi result lakah a leh ving e. Khawmsele ka sim mat lo. Mawh sari hen, Central TKP lakah president nih tukum 2019 CTKP nih Group Bible Competition a timhtuah mi lakah champion lâwmman kan pêk piak ding hen kan sâwm lai. Champion mark an tawng zat chu mark 391. Mark 391 tawng hen. Âu area ding an lung um. Ruma, Ruma. Ka thel ding lai. Bethel Unit TKP. Central Thilio Kristian Pawl Annual Convention 2019 lakah Unit TKP Group Bible Lâirêltule Chabu tekzuamnâk mark 391 an muh ruangah champion ding hen Bethel Unit TKP rangah sawrnâk lawmsui pêk asi. Na thu chu hawng ka ruaitu ding hen khâwlvâr asi, ka lampi rangah chêu asi. Sâm 119 chânli. Mr. Ramkap Bawm, President, Young Christian Association, Mr. Milton Bawm, General Secretary, Young Christian Association. Duh khawm duh lo khawmsele chu a ting ding mi rawh. Pazat na. Parihnâk. Sa kan dek dek na lai. Kan lâwm na. Central TKP ruaitu nan ek tik la tu na lâwmthu kan chim na. Tuah chun recognition pêknâk um lai. Recognition hawng kan pêk piaktu ding chu kan Vice President hawng si sele. Remakri Prangsa, Central ta bu. Dunglei kângah kum zeimawzat Central TKP lakah ṭuan rawh mi tla rangah hin leh area ruaitu, area ṭuan rawh mi tla rangah hin ah hin recognition certificate pêknâk kan nei na awt, chu mi chu tuah kan hawng rêl lai. The Young Christian Association, Evangelical Christian Church, Headquarters Zion, Ruma 4620, Bandarban Hill District, Bangladesh. Date of issue, February 16, 2020. Recognition certificate. This certificate is presented to Mr. Lian Sawm, son of late Mr. Ramthon, Munnuam Para, Upazila Ruma, Bandarban Hill District, in recognition of his sincerity, dedication with faithfully completion of responsibility as a President of Central Young Christian Association for the four term of 12 years from 2007 to 2018, given at the 46th Annual Convention 2019 of the Young Christian Association, held at ECC Headquarters, Zion, Ruma, on the day of February 16, 2020. Mr. Ramkap Bawm, President, the Young Christian Association. Mr. Milton Bawm, General Secretary, the Young Christian Association. Tuah Central, tuah former President Pu Lian Sawm chu hi recognition certificate mete khawmsele kan lâk piak bâk ding hen, amah chu zangfah, stage ah hawng kai ding kan ngiar. Pu Lian Sawm, Pastor Ngunthang, zangfah nang kan lâk piak, oh, sorry. Kan lo. Pastor Ngunthang, Reverend Lorem Sang Sailuk. Mr. Lian Ting David, Upa Hran Mawi, Miss Zikeng Mawi. Remakri Prangsa thawk hen, Mr. Pek Sang Bawm nih hawng kan lâk piak hep ko rawh sele, active. Patima. Lalpek Sang, Mr. Lalpek Sang, Mr. Zingthan Sang, Mr. Rial Mun Thon, Mr. Lalpek Lian, Mr. Lalrun Lian, Miss Zingruat Par. Ruma area thawk hen, Mr. Ramkap, Evangelist Zainuam. Ruangsiri area, Mr. Sanchuan. Mr. Dawt Sang. Miss Remruat Mawi. Mr. Rin Sang. Mr. Ramchuan, Mr. Daniel Ngaizual. Chun pasal pakhat kan rêl mi. Bible hawng kan thîm piaktu Pastor Ngunthang lâwmman pêk ding kan philh mi ruangah chun, zangfah te dawngsung um chun Pastor Ngunthang dawngsung nih lâwmman hawng lâk piak sele. Tu chu ṭha di mi zat rawh, amah he to mi tla ko atang rawh. আগে গেলে বাঘে খায়, পিছে গেলে সুনাম পায়। কিন্তু mi na thleng ving phone, আগে গেলে শান্তি পায়, পিছে গেলে thinlung টুক টুক করে। Ri ta seh, kanmah bân chu zulh pêk phot ding ngâi. Tuah, Best Singer Competition 2019 lakah contestant number ting hen um rawh mi tla, kei na stage mâi ah nan eng ti hen, nan hawng kai hep ding hen, kan sâwm na. Khai tel na. Tawmtih dawngdawh ah kan pêk kawng. Mâi le nu na kan ko ngâ ding um rawh ah, dawngdawh ah, tawmtih dawngdawh ah. Pakhat um lo rih. Pakhat chu hawng kan tlung tâk vei rawh. Confidence tâwm thlawh tâk. Pasarih lakah paruk kan sinah an hawng tel. A tlûnah thungâi kan lâwm, hinah zuamnâk la hak tak hen. Hun khirh kan tam tak la lakah hawng ka suk pêk ruangah. Zei hâwi, nan confidence phat phat ti kan deih na la contestant number 1 um ah. Zei hâwi, pazatnâk tawng ding na lung um. Tawng ding lam chu na lung um. Chun contestant number 2. Pakhatnâk lo chun panihnâk. Contestant number 3. Tak tun thinlung vai liau tak. Contestant number 4. Number 4. Au. Oh, number 4 chu kan tlung ta. Contestant number 5. Pakhatnâk, panihnâk, pathumnâk kar lak chu ka lung um. Kan pêk lai. Contestant number 6. 6. Contestant number 7. Pakhatnâk lo chun panihnâk ka lung um. An confidence a ṭha hep, an acting hen. Rawng an acting hen zafak tuk kun dek bing nang lo ri. Tua chun duh khawm duh lo khawm kele dora hlei ding suak. Rawng chun kele dora kan hlei na an. A masa phawt ten a gege le Santi Pai. Kel tla dir thin na. Kan ko na. Au, au na zat kan thei na lo. Result sheet chana lak ka mi ka zauh chiam le um lo, tawng lo. Net lak kan kum hep. Contestant number 7, a mâi ah. Kar thum mano kar li a mâi hung dir. Chun contestant number 2, a mâi hung kai. Contestant number 3, a mâi hung kai. Nannih pathum dungmit lakah ping u. Nannih pathum tla chu a gege le Santi Pai. Pi se gele Lawksawngkai. Lawksawngkai mun ah ka lu tang le ka ngah. Ka dungah nannih pathum mâi nan hawng mit la tuah dung um le. A dungmit pathum tla kha mâi hawng u. Team nih hen ka ṭhen na mi rawh. Tua chun kele dora khai fik nan rawh. Tum tiang thawm da um. Lai chira. Ning hen. Tua tene pazatnâk nan lung um. Maksim na lo re. Pasarihna. Pasarihna ka lung um. Parukna ka lung um. Parukna ka lung um. Kawmsele result hi ka chawm dip. Zeimi lakah zeimi hawng kem khawm ka thei lo. Aadhaar card link a tim tik ka net hen hawng ka pawsat. Hi lakah rin mi zawng chu la a thai dip. Rawng chu thiang lo. Hinah, a mâi ah pathum um mi tla hi thungâi sawr an tla. Chu ruang chun a mâi ah mi pathum tla hi chu zuamnâk ah hawng kan suk piak ruang an tlûnah thungâi kan lâwm. Rawng an rangah lâwmman hawng kan pêk piak ding hen. Hinah kan center lakah hawng kan hruaitu tla kan sawm na lai. Center lakah hawng kan hruaitu tla. Hinah President, General Secretary, Vice President. Hinah Treasurer, Finance, um min, an acting hawng kai ver u le. Tawk ti mâi lei thawm da u le pin da u. Ani chu kha dong. Tua chun, hi mi a lim chian best singer theme mi siro ha. Area officer zawng zawng chu stage lakah nan hawng kai hen, pro ding hen kan thei ten na. Contestant number 6. Rangah. A thenan lawmman kan tik A thenan lawmman kan tik tik ding hen Vice President Zem Van Dir kan sawm lai. Contestant number 6 hawng sele, kan Vice President thawk hen lawmman hawng lak sele. An ek tini za kan deng piak lai. Contestant number 1 hawng sele, hina financial thawk hen lawmman kan lak piak ding hen. Contestant number 5 hawng sele, hina kan treasurer thawk hen lawmman kan lak piak ding hen. Lawmman an tawng rawh mi pathum tla rang zafak tuk kan dek piak na lai. Mai lai ai sawm dawn ding an rangah zei le zong ah pakka awng. Zafak an kan tuk piak tho rawh. Area officer zong zong. Amah ya dan nong kai hep rawh ding ka phek kan na. Area kip lakah officer um tut la. Tuah chun ka thlai hep na mi rawh. Tuah tene pakhatnâk la lung um. Panihnâk la chun pathumnâk champion cha lung deuh lo. Tuah tene pakhatnâk la lung um. Panihnâk. Panihnâk khawm an sim rawh, pathumnâk khawm sim rawh, pakhatnâk. Oi, oi, confidence nei ṭha ding a herh. Hina program aiawh thawk hen le, central ticket pi aiawh thawk hen, ngâidam kan daih na duh chu, dunglei hun ah, sâng nih le leiriat bo. Hina best singer competition lawmman pêk liauah donor tam tak nan um le, donor min list lakah tuah kan phuang na ding hen list kha kan thâu ving le, um lo le, tuah nan min tling hen kan lam na ka lo, mi tam tak donor an um, hina mi competition lakah lawmman tip tuah ding mi, zereh, ki poisa lawmman thil tam tak lakah kan support tu um, mi tla nan min ka tling hen kan phuang na ka lo rawh, thungâi poi kan ti, tuah hi pathum tla thawk hen, an lawmman tawng kan hawng phuang ah, dunglei kâng ah paruk an um mi thawk hen pathum chun kal rawh. Arem Chang Sun Multimedia Center thawk hen hi pathum ko, an hawng siak khawt ma. Siak la la, up rawh se, a poi la. Zeidah se? Phuang ding ko rawh ma. Zei oi. Phuang ding nan mawl la ko rawh ma. Phuang ding nan duh ko rawh ma. Tuah kan phuang ding mi chu second runners up kan phuang masa lai. Second runners up. Anih tawng kan theih kho ding hen kan dunglei kâng ah hawng suak lai. Second runners up tawng ding hen chun vai ra tal rial ngai. Countdown 10 thawk hen kan ek ti rual hen kan rel lai le, pakhatnâk ah result an suak lai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Area. Ruma area. Ruma area. Tlangvâl Lalzaipuang. Lawmman kan tik tik ding hen, hena kan General Secretary rangah kan sawm lai. Kan GS thawk hen, second runners up lawmman. Tlangvâl Zaipui, mun nong pawmi Ruma area nih, lawmman kan lak piak. Tuah chun, the best singer 2019, phuangnâk kan hawng dâi a ṭha. Mipi tla thawk hen voice kan hawng lak sat. Hi lakah hin, tlangvâl nih champion a lâk lai, timi fel ban kan phar lai rih. Tlangvâl, timi fel. He, kan thâk lai rawh. Nungâk nih champion lâk lai, timi fel ban kan phar lai rih. A zat cho. Nan kawt lâk ding a tawng lo, a zat cho. Ruangah chun zei tal se, kam dam nget kal ding ngâi. 20. Ha? Ko la i. Hina zeizawng pakhat le pakhat kan a sik ver rawh hâwi hen, rehâu suah ding mi tla, vân lai kai ding mi tla, a ri di ver ding lung um kai. Countdown kan hawng rel ah. Countdown 10 thawk hen kan hawng dawng lai le pakhatnâk hawng tling chiah hen vân lai ah kai lai. 20. A min vân lai ah rin lai tawh kan muh tâi tâi leh phek kan pang. 20. Leng ni ka min in muh lai. 20, 20, suro sun tukum chu, 20 thawk hen kan dawng ngai. Vai khat, vai nih. Vai khat, vai ni, vai thum. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, kua. Thum, pariat, pakhat. Chei thiang kuma, Remakri Area. Tukum chu Remakri. Remakri nih entan suat. Lâwmman tuah kan President leh GS nih kan pêk lai na, tuan hâwi CTKP lak hâwi tu zawng lak hawng. Mun khat hen kan dir pêk kan sele. Kani na rangah a siam mi, kuak lo mi, nang ba rangah a siam mi. First runners up to multimedia tari, an dawng lai ah kan pêk lai. Sawrnâk leh sui, tuah rêlnâk um lai. Thliau Christian Pawl, Evangelical Christian Church, Headquarter Zion, 4600, Bandarban Hill District, Bangladesh. Sawrnâk leh sui, Central Thliau Christian Pawl Annual Convention 2019, mimal lasak, lung a leng, ka tuat neng awt lo. Zuamnâk lakah, the best singer ting hen, Miss Zeikulen Bawm, daughter of Pu Kap Kil, Village Thaikhiang mi rangah sawrnâk leh sui pêk asi. Ṭingṭang leh tumpung ri nei hen a sinah la sak u. Sâm 33:2. Mister Ramkap Bawm, President, Young Christian Association, Mister Milton Bawm, General Secretary, Young Christian Association. Tuah zangfah ti hen, hinah, taksa leikâng kan ruitu, kan hotu lian, kan lakah hawng tel mi, Ruma Upazila Vice Chairman, Pu Thangkham Lian, zangfah ni stage ah hawng kai hen, kan sinah hawng tel ding hen kan sawm lai, kan phual lian. Kan ekti nih zâ kan beng pêk lai. Mâilei rangah lung umnâk fâk tak nei hen Central Thliau Christian Pawl nih thusim ding hen kan sawm. Kei chu zei me kate lam ding bawng ko mi kate. TKP chu kan nok chut chun timi lang ket la ruangah. Tutan mi chu Vice President, sorry, Central President nih lâwmman hawng pêk ko rawh. Kei chu tuah hawng ko mi chu. Nan mani zei maw lâwmman hawng pêk ding hai lung. Ai ba mi. Zei thusim ding me. Hei thiam lo, rawh. Mâilei 2020, 2021 ah CTKP convention kan timhtuah chun, ko na best of the best singer rangah lâwmman kan pêk pêktu ding hen tu sunah kan thim. Central Thliau Christian Pawl kan ekti nih zâ kan beng pêk lai. Tuzân leikâng ah Central TKP nih best singer hawng thim ruangah ka lâwm. Chang pêk pêk ma o. Hâwi chun le, kumvei rangah donor ding nan duh ta na. Chun timi lang ket la. President rang ka theih bâk a reh. Zeizat ding ka duh. Sing khat chun tam plat ko he. President i sim mi kha sakla rawh. Kan lâwmcha fâk kan duh ding lai. Aru duh ding. Aru duh ding. Aru duh ding. Tawng chemnâk kan siar lai, hinah. Tawng ti hen hinah, na tawn mi, na ngaihtuah mi leh na tawng mi zei hâwi tuah, na thinlung dîrmun. Âwm lo pi na tawng ta ma lo le, pakhatnâk tawng ding, pathumnâk an hawng pêk ving ta ma zei hâwi. Tawng lo ding ka lung mi leh, kum select Pathian malsâwmnâk, ka ting te. Ka lâwm. Lung âwi tawk le. Champion tawng mi zei hâwi. Keimah rang lam an hawng pêk ving, ka tum lo mi na ta ma, lo le ka tawng sâng rêng na ta ma zei hâwi. Sa kan tek la confidence um rêng, a ti thawk hen. Tuah photo session, hinah central lakah ruitu tla le area lakah ruitu ekti nih, hinah stage lakah dawh tak hen. Hinah second runners up leikâng ni sele. Leikâng ah. Program pindauh rawh, pindauh rawh, pindauh rawh. Kan dir lai, area ruitu tla le, hinah central lakah ruitu tla kan khawm na lai. Nan kut lang, nan put cheng ko, put cheng ko, put cheng ko, put cheng ko. Leikâng e, leikâng e. Hinah camera leikâng ah, camera leikâng kan zauh chiau lai. Amai, amai, mi thlalâktu tla zangfah ti hen, ti dungah kan. Photographer a dung lei tawk kan lâk liau chun. Chun lâwmman tawngtu tla rangah photo session kan lâk pah hen, kan ngian na duh chu. Mâilei 2021 ah, 2020 zuamnâk kan tuah tikah, tu mi dîrmun nget an pathum an tling hen muh na ding kan duh. An pathum an tling hen muh na ding kan duh. GKP leh KNP leh Kawhmi pi lakah kan tek piak na lai seh. Kha chu kan thuzâk asi. An pathum lâwi lai lo rih. Nan lâwmman nan siar lai le, nan pathum tling hen nan hawng kai nawlh lai. Nan lâwmman nan taunâk man nan siar lai, nan pathum tling hen nan hawng kai nawlh lai zangfah hen. Nan pathum hen tling hen nan hawng kai nawlh lai stage lakah, hinah champion, first leh second tawngtu. Microphone pakhat kan herh awt. An pathum hen an thiam a rual mi, mipi tla sinah lâwmthu tlûnnâk ding hen la fing khat. An pathum hen, anmah nih an thiam a rual mi zawng. Lai champion. Tutan ah zuamnâk la an sak mi nget kha. Hello, check. Nami an pathum hen la an hawng sak chiah hen, tuzân lei part 2-nâk program chu, hinah hemi la hawng dawng chiah hen mipi kan ek ti hen kut kan a tlaih hep lai le, kan a muh, kan a tawng nawlh lan lo, timi la kan ek ti kut tlaih bu kan sak lai le. Chumi la sak dawngah, hinah Reverend Niang Thon Bawm stage tlunah hawng kai lai le, thlachamnâk nei lai le, part 2-nâk program chu kan dawng chawl lai. Khanah, masa, GKP chu kan nawk sut, kan timi kha dawngh chimnâk kan a kil mi kha, kan theih thu kha, a pathumnâk lakah kan hawng thawk lai. Tawk tek dir bek ko re. Hinah hi sawrnâk la dawh tak hawng kan thlang piaktu hi Pu Lalrinsang, Pu Rangsri Area TKP lakah Secretary hun sau tak hawng kan awh piak le, tu hunah Central lakah hin Assistant Secretary hin mawhphurhnâk ting hen um mi. Hinah a taksa rianṭuannâk man lo ruangah sûnah hin kan sinah a hawng tel kho lo. Churuangah hinah lasaktu lakah lâwmman tingtu tla nih, best singer tla nih hinah Pu Rinsang rangah la a thlang mi lâwmman an hawng pêk lai. Chu chu amah aiawh hen, hinah a naupa Pu Ramnuam chu hawng se le, best singer tla nih an hawng pêk lai. An pathum tlai hep bai le an pêk lai. La dawh tak amah la thlang ruangah lâwmman tawng kho an um ruangah. Hi lâwmman tawng mi tangka sâng nga an tho le mah nih a hawng tawng mi asi. Hi amah chu si lo e, Pu Rinsang. Kan lâwm. Nan kal kho tla rawh. Nûnah mimal tam tak tla nih hinah best singer tla rangah lâwmman pêk ding hen duhtu tla khawm nan um ti kan theih na. Kha chu part 3 nah kan lût tikah khami hun kha nan rangah awng asi lai chu khawm puam. Tuah mipi kan ek ti hen Pathian sawrnâk la dîr bu hen pakhat leh pakhat kan kut kan kiangah kan to mi vel kan tlaih hep lai le kum vei hâwi hun ṭha. Lalpa kan Pathian chung chem van rokual a mi, na malsâwmnâk sung tak kan tlûnah kan vurh hen 2019 kum sung CTKP Convention, FKNP Rally hi kan pumhpi tla hi. Kan a dawk kâr Lalpa na sinah thla kan hawng chamnâk tla, nangnih sângnâk tla na kan ting hen, tingter hen. Tuzân leikâng zân dawk tiang hen nangnih na kan umpi ruangah Lalpa kan a lâwm hen na sinah lâwmthu kan sim asi. Lalpa kan Pathian hi kan pumhpi tla, kan mang mi kar tla lakah nangmah duh lo kang, chunun nangmah nih ṭha ta lo mi leh rep ta lo mi tla kan ti mi leh kan tawk mi tla, kan nangmah sawrnâk tla lakah kan palh mi tla cherkhat um lai. Lalpa nangnih masa na kan ngaidam ding sin ngaidam kan ngiar asi. A dik sunu chu Lalpa kan Pathian nangmah rokualnâk nangmah chawnglâwmhnâk kan nih rangah na malsâwmnâk a thar na kan vurh ding na malsâwmnâk ṭangpi daih hen sin thla kan hawng cham asi. Tualam chun Lalpa kan Pathian bângnâk lei kan hawng fuk rawh. Chu mi tla lakah thaizing chu kanmah mun cheu ah kan hawng tlung lai. Zeimaw mi tla chu gari hen kaltu um lai. Zeimaw mi tla chu ke hen kaltu an um lai. Zeimaw mi tla chu lawng hen kaltu kan um lai. Hi kan tlungnâk ding mi zawng tla lakah mah Lalpa nangnih na kan ruai hen, taksa nung a damnâk ṭhelnâk tla kan pêk hen. Anih lo ah Lalpa dam te tlung kho dîrmun kan um khonâk ding Lalpa nangnih na kan ruai, kan umpi ding na malsâwmnâk ṭangpi daih sin thla kan hawng cham asi. Chun chu Lalpa kan Pathian kum 2020 kum sungah CTKP Convention, FKNP Rally pumhpi tla hi muh khonâk kan um khonâk ding taksa nung leh damnâk ṭhelnâk tla na kan pêk. Lalpa nangnih na kan ruai hen leh chun chun hi lâirêlnâk tla lakah thu la kan ruat mi zawng tla khawm ṭuannâk thinlung kan neiter. Ṭuan hen na malsâwmnâk tla Lalpa ting kan um khonâk ding nangnih na kan ruai ding hen na malsâwmnâk sung tak ṭangpi daih leh ngiar hen. Chu zawng tla chu ruang kan suahtu kan Lalpa Jisu Krist min thawk tak hen sin kan daih asi. Amen.